Panjuluye izin turun dulu yo, Mak. Makasih yo, Mak. Lah ditarimo kami di siko jo lapang dado, jo ati sanang, jo muko nan janiah. Ko wak kalua dari rumah Mak Nia lai yo, sanak. Kebetulan di rumah Mak Nia kini ko lokasi di Kayu Tanam sadang hujan. Dat, oh Dat, Dat selaku sapangka alek di siko, urang dari Solok Selatan telah mewakili kami datang ka siko, ya. Ah, ikolah. Kecil tu je. Ko adiak-adiak apo? Adiak Nia, yo? Adiak Nia nan paliang ketek sakali. Adiak Nia nan paliang ketek sakali, yo? Iyo, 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 iyo. Sia namonyo? Mayang. Mayang namonyo. Ah, ko Mayang, adiak Nia Kurniasari. Sampean cito-cito kakak, yo. Sampean cito-cito kakak. Mudah-mudahan bisuak jadi anak yang soleha lo gitu. Yo. Sampean cito-cito kakak, rajin-rajin sekolah. Mudah-mudahan niat baiak masyarakat banyak, pasti ado. Itulah. Iyo. Iya. Iyo. Kameknyo. Kamek Mayang, Wak. Iyo. Adiak Sania. Ko adiak Sania. Lai buliah Abang Panjuluye mambuek lagu untuak adiak tu, Wak? Ha? Lai buliah? Oh, insyaallah lah, yo. Kalau lagu, insyaallah lah. Konten kreator abang-abang awak, sehat-sehat salalu, yo. Basumangat abang-abang awak. Wak pe buruak, yo. Iyo. Pe buruak, yo. Ko lah kapalo suku wak untuak pas anak perantau asal Solok Selatan, wilayah Pariaman. Berarti wilayah Pariaman tu mukasuiknyo tu nan babini di Pariaman, nan balaki di Pariaman, nan marantau di Pariaman. Ndak itu, Mak? Yo. Ah, tu. Ajo Priaman berarti, Bang, eh? Yo, Ajo Priaman. Yo. Lah batuka namo kini. Ha? Oh, mintak bafoto. Santa sanak yo. Uni mintak bafoto. Uni ko mintak bafoto. Sabanta lo. Iyo, ajo. Ko namo lagu di TikTok. Bu. Oke, sanak, kami pulang dulu, sanak. Salam, kami meninggalkan lokasi almarhumah Amak Nia, sanak. Santa lai, ancak rumah Amak Nia lai, sanak. Oke, sanak, kami pulang lai, sanak. Ko lah jalan pulang kami, sanak. Untuk video selanjutnyo akan kami buek baliak, sanak. Tapi cari waktu dan kesempatan lu, sanak. Oke, sanak, yo. Iyo. Iyo. Nah, sanak.